Rindam telu, ya, kamu. Pertua, ya, bagi, Be? Pertua. Ca, nandai kai ndai, mari, ras kai ndai. Bage, enda pensiun duana, ma bage. Ras kai nari ndai. Uwe, bas perpajaken ka ma bage iri. Ya, ya. Ya, jadi rasana anak memang lenga kami ercakap. Iya. Kami enggo pensiun enda duana. Jadi, rikutken gegeh meriah ukur kami, i bas kesempaten enda, bereken kami 1 juta rupiah. 1 juta rupiah. Jadi, lit titipen bas diakenta Bapa Irfan Ginting, 1 juta rupiah. Bapak Irfan Ginting, 1 juta rupiah. Bage pe bas keluarga Bapa Wiko Tarigan, 1 juta rupiah. Bapak Wiko Tarigan, 1 juta rupiah. Bujur. Bujur. Lanjut. Hei, perwira, perwira. Ya, Ketua Moria ras Mamre. Mamre. Ya, mari. Kulumi kam, silih. Pengusaha ka? Iya, iya, wate. Ya, ya. Bujur, kami pe ngum hampir pensiun enda. Jadi, sumbangen bas kami nari 1 juta, titipen bas anak kami Ema 500 ribu. Bujur. Bujur. 1 juta, Ema 500. Enggo tercatat? Ema. Ya. 500. Apai denga kam sektor Rindam telu? Jakam Rindam, ih, terem kam Rindam telu atur nenda. Ue, dua kalak kam ngenca. Telu. Bage? Nyusul ndai. Oh. Enggo e kerina? Enggo. Oh. Ya. Tela tadi udah? Udah. Ya, oke ya. Banci kam kundul ya. Ya, bujur, bujur. Banci kundul kita. Rindam sada, dua, telu. Jakam. Lanjut. Panitia. Waktunta enda enggo jam 1, ma bage. Ya. Nelat kita lebe, ma bage. Jadi, e denga kal reh kirimen ras pertua emeritusta Bapa Edi Sembiring, Jakarta nari. Enggo rende titipenna, buena 500 ribu rupiah. Bapa, Pertua Emeritus Bapa Edi Sembiring, Jakarta nari. 500 ribu rupiah. Idahna kuakap inendai, kai gelarna? Sektor sada. Ma enggo tercatat? Deh, Pak. Ya, teruskan. Jamta enggo jam 1. Bicara man kita lebe, si terusken kari acara per sektor, per runggu-runggu, uga siakap? Enggo payo. Payo ri? Payo. Maka ipindo kami man bandu kam gelah tetap Barus mergana i jenda, Barus mergana kam baba pertoton. Ula bage dulu. Oh, bagenda lebe si banci. Sekretaris klasis, sekretaris klasis. Nah, bagenda lebe si banci, le. Wah. Man bandu panitia, konsumsita enggo siap. Ai bagenda, gelah menghemat waktu, erdalan konsumsita lebe, si bere lebe kesempatan ngerana BPMK ras moderamen, mari. Sipakeken waktu e. Lang, ndai dah kam sambuten ngah ndai. Oh, bage. Mari. Mari kam BPMK ras moderamen, Oh. sekaligus pakeken waktu enda, mari. Oh, ai. Konsumsita erdalan. Enda kam, enda ndai enggo gelap, terang ka. Seperti sinari gelap, mari. I ja nge due, janji due, engkai makana la Ngerana. Nai enda kubeken men sekretaris. Enggo terbuang, sekretaris. aku i bandu. Ya, bujur. Ya. Tengah ban moderamenta gelah pas. Oke, maka tengah. Uwe. Dua kami. Kami sekali dengan. Persada kami juga kami. Iya. Jadi, oke. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. I bas pembangunen gerejanta perminggun i Raya enda, kami bas gelar BPMK, lit kami lima kalak, la banci hadir bendahara klasista, pertuanta Insinyur Adres Tarigan, erdalanken paksana mbuka proyek, jadi kari proyekna uga pe kari tambahina nge, ertoto kari kita. E maka i bas kami gelar BPMK, enggo ipersada kami gegeh kami, i bas gelar BPMK Pematang Siantar, isehken kami buena 5 juta. Bas paksa enda, e maka iendesken kami man bapa kami guna erbelas.